Salloa kutayang, salloa kuminasai. Kupanroa ri Nabbia, kupalaka ri Bataraya. Nampapi ri jumbarikku Daeng Bunting, ri cappa' pa'rasangangku. Nakukella-kella guru, nakukellanu ia Daeng Bunting, sunggu ri kaislanga. Nabuntuli mako jama Daeng Bunting, narurungang malaeka'. Naerang mako antama ri bangkeng tuka' ballakku, ri coccori akamara. Nibahangingia duangang patampuloang. Nutulimo nai' Daeng Bunting, mammempo ri tappere' tabarakkeng, antala-talaki kitta'nu, anghapalaki barasanjinu. Sallo-salloko mammempo Daeng Bunting, nia' tomminjo mae ana'-ana' mangngajinu, lonjo sulengka ana'-ana' sarapa'nu. Nabuang tena nuolo Daeng Bunting, labangang tena nucini'. Lappala' bombang, sangkuntu jali takka'rang. Pare' ri Ali ia Daeng Bunting, pangngissengang ri Fatima, sussuranta ri Nabbia. Antama' maki' mae Daeng Bunting, nua'borong-borong sarre, nuammana' unti Jawa, pinruang tuju, pintallung tassalapangi. Sikatutui toppe Daeng Bunting, sipainga' mole-mole. Tenamo antu Daeng Bunting, poteranna maloloa. Sampang se're, se're saimo, sampang rua, se're tommo, jannaki sallang, rua tallu parrisi'nu. Punna nia' anging mammiri', anging mannimba tontongang, battu bosi lantang bangngia, teako malla' Daeng Bunting, pakkulunangi antu bunting berua. Tinro mako naung Daeng Bunting, numattinro burasa ce'la, se're lipa' nuruai, se're pa'lungang na rua ulu, nusiparepe' unti dadi, numassusung unti te'ne, nusipatappasa' londeng pannimpa. Tama maki' mae ri balla'na matoanta, matoang tuna, ipara' kamase-maseta. Bunting tabunting, kubuntuli ngaseng maki' antama'. Kami silakan Bapak Ibu bersama-sama kita berdiri menyambut kehadiran rombongan keluarga besar Kecamatan.